Que't hèi sòci de la confrairia de la farcidura. E ò, uèi que parlam de la farcidura. Sabetz, la farcidura qu'ei ua especialitat de la cosina lemosina, mei que mei de Corresa, qu'ei a basa de trufas, trufets, patanons, mandòrs, en dus mots, de pomons de tèrra. Que p'avem dejà dit, la patata n'ei pas ua especialitat de vòste, que vien d'America Latina, clica d'usurpators antipatatistas. D'acòrd, d'acòrd, d'acòrd. Mès bon, la patata, despuish bèra pausa qu'ei arribada, e la farcidura qu'ei un plat de noste. Qu'ei ua poma de tèrra qu'ei raspada e hicada en purèa e tornada har en forma de patata. Oh, mès n'ei pas complicat, mès non! La basa de la farcidura qu'ei simpla, que son patatas crudas e raspadas mescladas dab patatas en purèa, sau, pebe, drin d'alh e de perassilh, e que'n hès de beròjas bòlas qui vas còser en l'aiga. La, hòp, ah, que pega! Drin de haria, hòp la, la! Avisatz-pe, la farcidura qu'ei shens que patata. Coma ditz lo son nom, que la podem farcir dab carn de saucissa o ua pèrna de lard, per exemple. Oh, oh la la, oh, aquò qu'ei bon, doçament, doçament, Berogin, oh la la, la, oh. Las recèptas, de segur, que càmbian de vilatge a vilatge, mès tanben lo nom. Segon lo parçan, que l'aperam farcidura, farcedura, monasso, mica o enqüèra la pora shens òs. Ua causa qu'ei segura, que pòt viéner de pr'ací o de pr'aquí, e la farcidura, quin que sia lo son nom, e ben, qu'ei mei longa a cagar qu'a minjar. Lhèu que caleré demandar lo son avís a un ancian president de la Republica originari de Corresa, amator e grand especialista de la farcidura. Ouais. Ne cau pas tanpòc que vire a la farcelhada. Eh, qu'a rason lo vielh, eh? Qu'ei long. Hèra long.